Alala sir do, alala sir ha sükhamlu do. Tüshe sa aolungbe yimkham lucho, tüsho khürü müsü müracho, khürü khimi sejing secho. Obai müla, lünna labar khiyong jumünü. Isa alala kheak move sübüscho. Aolung lima ashuba isa kheak jumünü, aolung lima akhu risa ila aolung müsü kheak ni sana. Mükik ta sir ila ching ha sü dibin la, ha ching awe kya angza na. Kire mothop dibin la sak kine. Tüsho khürü lümbang müsü müracho, yimkham lucho, sir game ajo. Sara made le ne kya kalang, aku gun ne la wa. Gitu, ha ju biya sha ju biya. Haji cho. Haji biya. Haji. Da, hani ma chok yiwa. Te ne gidi bin bolong jo. Thawan do. Dikta. Cho, khita tsü tsü mung bolong so da. She me yap kine ya. Tsü tsü bolong sa sa la. Da da, ishi ai sa kalang ging hing lang cham do wa da program shi. Ya, pi sübüsü ki la ya pi ne mok she de mü sübla. Tu isa alala. Obai müla, günung yim nüm la le aolung ba da. Cho, Pungro mihtsürü, kide zü mung do, rangkiam de mung do. Da, ha gam friends lü ki. Alala, mung mi ha gülung mung ching la ki ang de lang pa so. Ta kya kadar ba za müsü so. Cho, alala zü la makshe. What a wonderful world. Kita wa zü tsü se. Azü tsü ki wa ja alala hu. Aching lüm ju town sa je. Hey, ni ke zo de ba. Hey. Ying ying de ni la le ba. Mümü thile. Tumon thala wa, ta ke tumon la. Hello, Pungro. Thank you so much for your hospitality. Isa khita münga miso de. Nüsa shito interview sing tumu bura arwana. Best of luck. Pungro mihtsürübo khita makshe de, khita sa la isa khita münga miso. Nüsa la tumbo nang mo chang. Makshe. Khita makshe, sa so. Isa de tugu nimung arwa le. Tu nimung na, khito yapsu khiung de, abale abu bingena, isa kilim biang, ni de yam roklang, ni de gulung ching roklang, isa kilim la shi do. Shi do shi da ka, de ke me yum de yum ma chi, me sa shi bu de shi, halim ju de, i shi, ju de han da, kung o lim bang ga cha ba de shi. Arüba tümü müsüh müngde ke lümsa lang tsütsüshe lungba ho de aho rüpü tsang de ki inü achi gü nü lang an tha mü ta shi. Tümü ching na lungba chong. Obai müla. Bike ching na lungba. Bike ching na. Nü gari ching mi bin cho de tashi tümü sa la. Gari ching bin cho mü lüm so. Ya, dikta de le. Obai. Ai, tu lung shi shi. Ya, dikta. Olda bike ching bin ki lang zü be la ba. Bike ching na aolung ki kutu tu rang jam la. Mini tara ching bin ki ju thap thap ba, isa alala thap thap ba. Akam. Aolung wale re. Kede la, aolung ya na. Aolung ya na. Tümü sü ki na. So, hande kam along da jin ki ba. Alala shi. Amba gi wela ngale ro. Bye. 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 Kuruk, kuruk timi di malong shi de, ala. Don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. Mobile müla. Chak nü borok asing mi bolong. Hey, wi kiyang letra ju. Ya pung kime letra ju kiyang. That island you know. Mongolia. Sakna sozu. Welcome back to my another mukbang. Hello. खाना, खाना, खाना। खाना। Ama atola toksa la o. Cho, chakim zo boza chade, keto ching. Salam de. Happy New Year de. Happy New Year. Kezi kipchang, shatnung zungwoch. Why newly inducted former secretary? Why is very small? Yay! Tuma tuma sala. Vlog, vlog sakan do. Hashe YouTuber de Mr. Royim. Mr. Royim vlog. Hashe channel YouTuber Korea. Mr. Royim. Kan do shi jimyok sa ke. Alala box sang de. Chakulung achung bale kyam de. Ya, takta, tana. Azü bu ju, atung do. Hating she pang müzü kang de belash. Hating she pang müzü. She ye. Püsa, püsa chok kine. Ha ma samji ba. Kü jida la kya duma. Tak muhu. Kuyi doma. Pang ha, zerlang hai be. Muhu. Ha ja chan ya de kya. Padang thürü do. Pathür lang zeki. Thürü lang zeki. Ama mi ani kilim saban mushi chile. Shu ji bia ba. Ya, mi bula ka ba ba kiji he, ya le. Ila ching she bin la, boto khalang. Tümü giri wa ni tüshe. Nüsa tümü giri ba. Yo suru ba. Zo tümü na. Ni ji tümü. Dikta, dikta. Yo tümü shu aza chok. Nüsa tümü giri. Yo suru ba. Yo suru ba. Yim tsana dole. Chakare. Dikta, dikta. Ka zingi bri yim tsalo ba. Ha ching ne tsa müsü de Kiphire khiung ba, Kiphire ching ne. Kya ka she ge holo da aolung bala ju ne. Ge ho so ki la update silo le re cho. Nüsa alala. Bye bye. Nüsa shakalang. Tümü giri ba. Suda sang. Jam lim sa arang. Cho, yo. Yo, tak tak. Cho, tang yam jip ba shi. Hey, hey. Cho. Whoa. Yung no no. Dikta. Kisa wala. Cho, Pungro mihtsürübo, kide makshe nüsanü binpung yapung atsü lang isa kilim saka molo jihbah. Nihbe yam nangde isa rangkiam de mungbah le longcho. Shenü lang she küphok la, sümüzü la de müla, alala. Rangkiam de lang bindo, tsü yong bini she mio mupung de, ya binpung mushe isa kilim su da de lang de shio. Rangkiam de lang isanü nihbe yam kheaknü tsübe kheaküshe mungbah le longcho. Rangkiam de mungbah longcho. Arübe sing she kim ki arüloba ki de lang isanü lümlo de longcho. Nüsa alala kide makshe. Kim atsü sing isanü arüloba shorba chimone alala. Tsüde lang de de haji. Nüsa kilim kheakshihcho de. Kide makshe, long live YAA.